Ama, ine, sudere siara bewene, kite lanjut mien dialogte. Aku ingeten ku kite bewene judul si kite ceraken kelem ni tentang semangat menulis urang Gayo. Nge dele cerite-cerite kite urum narasumberte, sebenare le potensi-potensi si ara i wan masyarakat Gayo, dan mungkin nguk kite engon seni ari media-media si tulis jema. Artie dele urang Gayo memang nguk menulis, walaupun kadang tulisen ni lagu geh kene Pak Iranda ne mungkin standare apakah tikik tu ilen ke beta ke. Mungkin perlu munamah noya miene. Ini mungkin penting kite kaji, penting kite pahami, hana kati dan hana langkah si turah kite tempuh kati kite menjadi orang yang menulis, kena geh kenaku sine bahwasanya itu adalah nguk kite warisen dan nguk ibaca jema dan perasaanku oya ike wan agama ibadah luar biasa, Pak Iranda. Betul, betul, betul. Kemudian kami gere genap tulun kami sien cerite, ara nomor telepon i layar kaca wa. Mudah-mudahan nomor telepon a lebih mudah ihubungi kami sien sehinge hana semangat-semangatte untuk berkarya yang selama ini kite urang Gayo mungkin gere tebetih hana sebenare karya ni urang Gayo. Betul. Artie secara umum ike kite engon ari pembangunen pe mungkin karya ni urang Gayo gere pesat tu maju ke beta ini kah? Ini merupakan hal sebenare si engon jema, si nilai jema tentang kualitas kune sebenare urang Gayo atau keberadaan ni urang Gayo. Bahwa ini ku Zuhra mien, Zuhra ini ke berdasarkan mungkin pengalaman atau pengetahuan, ari hana, ari organisasi apakah media Lintas Gayo, kemudian selanjute berdiri lagu geh kene ko ne hana, Sejuk. Aku pikir apakah karena i Takengon mungkin sejuk, sejuk. Ini ke turah ara hana, begitu ceriten ko kahe tentang Sejuk a, kemudian kune hana semangat kam ni, semangat ni generasi muda si kite engon tentang mulai menulis ni juga, Zuhra. Iya. Pak, Sejuk artinya Sekolah Jurnalistik Lintas Gayo, lagu noya, Pak. Moto Lintas Gayo adalah cerdas dan mencerdaskan. Jadi, salah satu upaya untuk cerdas dan mencerdaskan oya dengan Sejuk, Pak, sekolah jurnalistik. Hanati sekolah jurnalistik ni nguk berdiri, itu terinspirasi ari SJI, Pak. Salah satue Sekolah Jurnalisme Indonesia. Jadi hanati PWI punya SJI, kenapa Lintas Gayo tidak punya Sejuk? Lagu noya kan, Pak? Jadi, untuk juga ike PWI mungkin karena melingkupi wartawan, maka ranah SJI juga wartawan, tapi ike Sejuk si gere jadi wartawan, kita ajak untuk jadi wartawan, lagu noya, Pak. Wartawan ini bukan berarti harus, maksudnya yang menulis yang penting, Pak. Gere turah di media Lintas Gayo, tapi di mana pun mereka bisa menulis, misalnya lagu di Facebook kah, lagu noya, dengan menulis di Facebook, tapi kaidah-kaidah jurnalistik mereka udah tahu. Jadi, ike misalnya lagu kene Pak Iranda ne bercerita tentang, anu, Danau Laut Tawar, mungkin mereka bisa gali informasi lebih dalam. Ya. Lagu noya, Pak. Jadi oya Sejuk. Nah, jadi Sejuk berdiri tahun 2017, ya, Pak, ya. Pas ketika HUT TNI. Karena ketika ada hubungan dengan TNI itu? Nggak ada, mengambil momen aja. Ya, momen. Tapi semangat di TNI itu juga. Ketika, iya, iya. Sama-sama ijo kan, Pak? Atas saya juga ijo, pakai juga baju ijo, ya. Nah, jadi ione awal berdiri hingga sekarang kite naranen dua kali SJI, Pak, untuk pelajar. Meskipun di sela-sela oya kite tetap, ike misalnya ara diskusi-diskusi kecil urum adik-adik mahasiswa, urum siswa lagu noya. Tapi ike Sejuk e sendiri baru dua kali kita laksanakan, tahun 2017 dan 2018. Mudah-mudahan ke depannya terus akan kita laksanakan. Itu loh, ketika nge ara pelatihan. Artie nge ara hasil ari Sejuk a ke. Nge ara kire-kire, dele ke nge pake ni muncul bakat-bakat kire-kire si menulis yang tidak hanya pada tingkatan Facebook a maksudku. Iya. Yang lembaga si Gayo ke memang nge ara Lintas Gayo. Nge ara ke pake-pake si latihen ini kire-kire menulis berdasarkan hasil yang aja juga. Iya, betul, Pak. Oya nge ara, Pak, beberapa nge ara muncul. Meskipun kite nggak pas mengharapkan bewene lagu noya, Pak, tapi beberapa sudah muncul. Bahkan ketika membaca tulisannya kite gerle, Pak, tulisan anak SMA lagu nini, lagu noya, Pak. Kite gerle sendiri itu. Jadi itu, Sejuk juga salah satu media untuk menggali potensi anak-anak lagu noya, Pak. Ara mane ari Bener Meriah, lupa aku gerale, Pak. Tapi tulisannya keren, Pak. We hanya bercerita tentang kampungnya, tapi bercerita tentang kampungnya betul-betul digali lagu noya. Ike misalnya, mungkin anak SMA bercerita, misalnya aku kampungku, bercerita anak kampung Asir-Asir, dulu hanya tengok asalnya Asir-Asir, karena tengaha ara batang asir-asir, lagu noya, Pak. Nah, kan sebatas itu ike misalnya kita terpikir kemampuan anak SMA. Tapi we betul-betul penuh, Pak. Kune awale, akhire bisa. Maksudnya klop anu ya cerita. Cerite, ya. Yang kite rasa mungkin dia sudah nge ara pelatihan-pelatihan sebelumnya. Tapi ketika kite kunei nge ara pelatihan de sebelumnya, gere pernah kan? Gere pernah. Ya. Bahkan ara seger kite aranan i Bener Meriah ya, Pak, ya. Nume Sejuk, tapi kite dipercaya menjadi narasumber. Pesantren, Pak. Pesantren oya ne adalah pesantren yang tidak ada, cuman ilmu agama pelen, Pak. Gere ara bahasa Indonesia, gere ara matematika, ya, tapi khusus belajar tentang kitab. Tapi peserta terbaiknya ari pesantren oya ne, Pak. Ya. Gerle, hana gerle, pas oya ne diadakan oleh Majelis Pendidikan Daerah ya, Pak, ya. Jadi gerle pakea pe, nanti ari one gitu, Pak. Jadi kan itu potensi-potensi yang kite gere betih dan rata-rata, Pak, dari tempat yang jauh. Kite kire, no. Nume maksudnya ketika Bener Meriah, we nume ari Kampung Delung gitu. Nume ari daerah-daerah si dekat urum kabupaten kota. Tapi i deret sih, Pak. Ike misalnya ari siswa, memang pasti menganggap SMA 1 Bukit kah, atau ike misalnya pesantren, Nurul Islam mungkin si ara ke lagu ne, Pak. Tapi enggih, ini pesantren ni memang pesantren yang... Tradisional? Tradisional, Pak. Tapi dia jadi peserta terbaik karena tulisannya memang menarik lagu ne, Pak. Jadi kan itu potensi-potensi yang harus kita gali dan kite osah ruang untuk mereka, Pak. Kadang-kadang ara potensi tapi nggak tahu ruang ya pakea gune lagu ne, Pak. Jadi oya ne mungkin, jadi melalui sekolah jurnalistik ne. Jadi ike misalnya memang pakea ara tulisan ni, ike misalnya kirime ku kite, ku Lintas Gayo, kite terbitkan di Lintas Gayo, Pak. Tapi kita tidak menutup kemungkinan mereka mengirim ke mana, silakan, ke mana pun mereka bisa kirim. Asalkan oya ne, Pak, kita saling berbagi ilmu urum adik-adik. Menarik, hana si oya ne. Artie ke boleh jadi beginilah, ke kite munengon ku lagu hana kati jema ari kampung huli penulis ni kah? Sebenarnya ke kite munengon zaman seni orang kota itu kehabisan inspirasi. Artie jema-jema i kota seni ke nge asyik dengan hana, dengan media sana, kadang-kadang we gere demu inspirasi, hanya sekedar batasan-batasan we. Tetapi jema-jema i kampung lagu geh, misalnya kunul-kunul cerite, we lebih dele cerite gitu kan. Karena memang kampungnya perlu diceritakan, dari permainan-permainan misalnya si hana, si memang gure, sehingga mungkin oya kati hana, ara mungkin Sejuk ari ini ku arap boleh jadi menggali alam, enggak? Menggali alam melalui jema-jema si berbakat lagu ini, perasaanku ini menjadi luar biasa. Pahmi. Pak Iranda ke mungkin die serupe mana ne. Ini berdasarkan pengalamanmu. Kite mungkin lagu Pak Iranda gere munengon seni kune semangat jema menulis. Tetapi karena Pak Iranda lebih senior, artie nge mokot, sehingga ari tengaha mi kune Pak Iranda munengone semangat-semangat ni jema menulis ni, baik dari i wan media ataupun i si kune juga Pak Iranda munengone. Ike kite engon besilo, sebenarnya semangat ni kul. Ya. Tinggi ke semangat kin menulis ni, kul ari orang kite. Meskipun gere i media, tapi besilo ke ara situs-situs atau blog si nguk kite tos kendiri, ya. Ya. Ini kite kelola kendiri, sana si male kite ceriten, nguk kite tulis kendiri. Ya. Jadi, enti terbatas ku media mainstream, media yang resmi, lagu koran atau pe web-web resmi lah. Ike memang bakatte ara, silakan nos blog, ya, ara WordPress misale, Blogspot, atau si ngetren besilo ara Steemit, ara Weku, kite nguk nulis ione, hana pe nguk kite ceriten. Ya. Secara pengalaman pribadi, sana si kite engon, sana si kite rasakan, dan sana si kite penge. Inti menulis ni ke oya, apa yang dilihat, didengar, dan dirasakan. Hana misale kite nengon sagu isi botol ni minuman ni. Mungkin kite nengone botol ni setengah. Ike kite cerite botol ni, mungkin cuma cerite we, setengah kosong. Ya. Artinya setengah we misi. Misi, ya. Ike pandangan Bapak mungkin ini setengah berisi. Beda, berarti. Ya, ya, ya. Kadang Juranda ni, win, gere nengon isi. Botol ni cerite plastik yang berbentuk gelas. Nah, agu noya kite pe menulis. Enti kite paksa alam pikirante, die suruh alam pikiran jema. Ya. Kite bercerite tentang Danau Laut Tawar, mungkin kite bercerite ione jema misalnya nama doran. Meh oya ne ara jema len cerite Danau Laut Tawar a, nume masalah doran. Ya. Masalah lembide misalnya. Nah, berarti ke beda persepsi. Ya. Intie tetap ku Danau Laut Tawar ne. Cara nengone, cara pandange si berbeda. Bakat oya si perlu kite turuhen ku jema, si perlu kite sawahen wan tulisan. Sebab ike gere agu oya, gere betih jema. Ya. Bisa jadi jema betih, oh, i Takengon ni ara Danau Laut Tawar. Cerite bahwa Danau Laut Tawar a ara depik, gule yang sebagai endemik. Meh oya ne jema mungune, depik hana, depik ni hana kin. Ya. Nah, kite ceriten mien depik a. Nah, bagi kite cerite depik, cerite Danau Laut Tawar, uyem, alam si sejuk, ya, hal biasa. Tapi bagi jema gere tentu. Ya. Nah, oya keti muncul pertanyaan jema. Ike kite cerite depik, kecep kite butuh pengat depik te, dele komenne. Depik ni sana, pengat ni hana, ya, hana keti ara terpuk ku was a, betul, hana tuwis, hana keti jepang ni ku was a. Jema pasti oya pengunen jema. Karena berbeda cara pandang ni. Ike kite ke biasa. Pengat ara depik misalne, ara. Gere ara kite anggap istimewa. Gere ara istimewa. Ya. Sedangkan jema oya istimewa. Ya. Di sini ike kite misalne beluh ku daerah lain misalne, kite misalne beluh ku daerah-daerah si dalih gip lah, daerah-daerah si Aceh ni misalne. Mungkin ku Meulaboh. I Meulaboh a ara cara minum kupi jema balik gelas e. Baik, ya, ini. Lagu mulen jema minum kupi. Iya. Kite tulis cara minum kupi di Aceh Barat. Pada biasa mereka. Tapi ike kite nengone nge sesuatu yang luar biasa. Luar biasa. Lagu oya kenake kite pe Takengen, kune kite nengon Takengen a, mata te, mata ni nume urang Gayo. Tapi mata urang deret, ke istilah jurnalis ke, jadikan mata Anda mata bule. Turis, mata turis. Turis ni ke kite jema-jema beluh ku luar negeri atau ku luar daerah. Nengon kayu besesuk, ini ara cedinge roa, ipasang hana gerale, gerantung. Yah, kreatif di jema ni ke. Padahal kite ike male kite tetos lebih dari oya. Oya kite tulis. Oh, ini macam ini. Ya. Seharusnya lagu oya, ike oya mampu kite tulis, mungkin akan luar biasa. Akan luar biasa. Boh mien ama-ama, ine-ine, sudere si ara bebewene, kuingeten ku kite bebewene, judul si kite cerakan tentang semangat menulis urang Gayo. Nomor telepon nge ara i layar kaca wa. Mudah-mudahan kite si umah ikut berpartisipasi, berdiskusi tentang hana sebenarnya ke kite berbicara tentang menulis ni. Karena sebahagian jema menganggap bahwasanya menulis itu adalah sesuatu hal yang hana, boleh jadi beban, tapi gere penting ke beta ge. Ini ke dele sebenarnya. Dan si delene jema gere betehe sana si male tulis. Padahal ke kunul bercerita sara jam ke nge dele pedeh si tulis, beta ge. Iya, tetapi karena kite gere biasa bahwasanya mengkoneksikan antara mulut urum pumu ni gere biasa ge. Ini menjadi kendala kadang-kadang i wan ni murip ni. Boh mien, Zuhra, ini ke kite munengon, ini ke ara lah, karena kite sebagai generasi muda ge. Arti kite bebewene ini ke kite munengon Gayo, walaupun seni ke kite engon apakah semangat ni tuku muloi ara, atau memang sebenarnya semangat ni ari dulu, ari tengaha nge ara. Tetapi ari sisi lain mungkin kite rasakan bebewene bahwasanya lagu becerak sine, ari sisi sumber urang Gayo agak sulit, baik sumber tentang alam, kemudian sejarah, kemudian juga sehingga tentang agama pe lagu oya. Sehingga Gayo a menjadi denie kekeberen ke beta ge. Arti denie kekeberen ini ko munengone, Zuhra. Apakah selama ini ketika ko menulis hanya terinspirasi dengan sesuatu yang muncul pada saat ko, atau ko selalu berpikir ketika itu muncul, apa sejarahnya yang terjadi juga mulo, anu ko, Zuhra? Jadi banyak hal sebenarnya si mujadi inspirasi tulisan. Iya. Misalnya kita menengon sesuatu, boleh jadi yang kita rasakan sekarang, iya, boleh jadi kita ingin menggali, kune oya jemen. Iya. Lagu noya, Pak. Lagu i umah kadang-kadang lagu noya, Pak. Ke ine, jedor merenne ike misalnya kite tengah mubuet, kune lagu noya mubuet, kune kase i umah ni tuenmu, lagu noya, Pak. Iya. Itu bahasa si jedor di kite rasane. Jadi pas kukune-kune ku pong, apakah pong-pong juga merasakan hal yang sama? Rupen dis, Pak. Aku pe lagu noya i umahku, ke gere anan merenne, ine, ke gere ibi, lagu noya, Pak. Ari one kan bisa muncul satu tulisan. Akhirnya tulisan noya judulnya, ke gere salahku, Di Gayo, Ini Kata Mujarab Ibu untuk Anak Gadisnya. Oya, Pak, intinya cerita. Ike misalnya kita melakukan sesuatu si gere beres atau mungkin gere sesuai urum hana si dimau oleh orang tua, maka ya kune kase i umah ni tuenmu, lagu noya, Pak. Itu bukan berarti, maksudnya itu dalam artian bahwa orang tua ingin menyiapkan kita menjadi orang yang betul-betul paripurna ketika dilepaskan ke yang lain, maksudnya kehidupan yang lain, Pak, kan? Karena ketika kita ke kehidupan yang lain, kita duta dari orang tua kita. Iya. Kune jema tue itu mendidik kita, oya hasilnya ketika kita nge hana, nge iluahi lah. Nge iluahi, Pak. Nge ke lingkungan baru. Iya, iya. Dan hal-hal yang lain misalnya, maksudnya kadang-kadang urang Gayo tidak merenen secara jelas lagu noya apa yang dia inginkan, tapi tersirat mungkin maknanya, Pak. Lagu misalne kami nengon upuh panyang lagu noya i umah, Pak. Nah, ini jadi baju boh, jadi baju boh. Enti, kene inengku. Hana kati enti, padahal kan cantik lagu noya, Pak. Iya. Dan upuh panyang perasaanku, oh, nanti bisa dibeli kapan saja, ku Padahal bu kerumpeng bukan baju, gitu ya. Baju ini enti, enti. Jadi kubetih hana makna enti dari jema tue, rupa ketika wa Ine, Pak, Ama ulak ku Tuhen, Pak. Ama ulak ku Tuhen, baru betih. Oh, ini manfaat di rupanya, fungsi. Padahal itu juga kan bisa menjadi inspirasi tulisan tuh. Iya. Kalau di rumah tuh hana si perlu ara, hana si gere perlu ara. Misalnya, ike seni mungkin gas si perlu ara i umah. Nah, itu kan untuk Gayo sekarang. Iya. Tapi ke Gayo jaman, songkoten si turah ara i umah. Makanya turah ara anu. Jadi, oh ya, itu mungkin cerita Gayo masa dulu. Iya. Jika misalnya kita ingin menceritakan Gayo masa sekarang, maka seni si kite tos, kati lebih mendalam bahasanya, Pak, kan. Ike misalnya kite, ike seni kan dulu masih kesulitan mengenal referensi Gayo, ya, nah, pertama mungkin kekurangan narasumber, iya. Karena narasumbere ulak ku Tuhen atau narasumbere lale. Jadi, ike misalnya seni kite tos kune Gayo si seni, ya, pasti kita bisa lebih tahu dan narasumber juga dele, lagu noya, Pak, kan. Kadang-kadang, oh ya, juga kita terlupa, Pak, bahwa kita sepertinya seolah-olah kita harus menceritakan Gayo yang dulu, yang dulu kune lagi, iya, Pak. Sedangkan kita lupa bercerita Gayo si seni. Misalnya tentang, mane cerita tentang Orompong, Pak. Jadi kan ara buku tentang Gayo, Pak, si tulis sama Hobrani, misalnya kune keben jemen, iya, gitu, kune. Ya, tapi kalau misalnya Gayo serlo ni, apakah masih ada keben? Iya. Dan apakah keben itu masih berfungsi? Lagu noya, Pak. Jadi, hana pengganti keben di Gayo 2018. Iya. Nah, itu juga patut untuk dituliskan untuk referensi anak-anakte puren, Pak. Kati enti pakea susah mencari narasumber ke kite nge gere ara ne, Pak. Jadi itu mungkin salah satu menjadi warisente kin anak-anak tuh. Ya. Ama ine, menarik, ama ine sudere si ara bewene ni. Artie ketika kita bercerita tentang budaya, artie ketika kita berbicara tentang sejarah, boleh jadi sara saat hana si kite buet ni, sara saat gere ne ara, apakah hanya itu tidak menjadi ilmu pengetahuan? Boleh jadi kin ilmu pengetahuan pe gere ara ne. Betul, betul. Artie banyak sejarah-sejarah si ara i wan masyarakat tu misalnya hanya sekedar tinggal cerita dan ke hana, ike itulis pe gere mumanfaat ne. Artie ke kite bercerita misalnya jaman ara roda. Artie roda ni ke sebenarnya dalam makna budaya ke, itu budaya ni urang Gayo pada masa lalu. Kemudian ara jingki, ini semua bewene ni kadang-kadang lagu cerak ni Johorana, kita hanya membanggakan apa karya orang dahulu, betul ke? Yang tidak pernah mengatakan bahwasanya ini adalah karyante. Sehingga kita menganggap urang Gayo adalah urang Gayo si memahami masa lalu, tetapi urang Gayo ni sehingga wan jaman seni gere ara identitase. Ke kite menengon generasi mude si ara i Takengen, ke kite kunei ko, hana identitas ni urang Gayo sebagai generasi mude? Mungkin kite pe ke kunei jema gere kite betih. Betul. Artie ke kite menengon baju kerawang memang ara, tengaha mi nge ara. Kite engon hana sebenarnya seni si menjadi kreativitas dan budaya ni urang Gayo si memang kite temukan, aku perasaanku gere kubetih ni, Pak Iranda. Artie jema seni urang Gayo kekanak seni hana si mencirikan ike lagu kite tengaha ngo. Ike tengaha ara permainan-permainan khusus i Gayo. Main kekaron ke, main sana, itu adalah permainan-permainan si ara i wan Gayo. Dan itulah masyarakat Gayo. Dan untuk masyarakat modern, Pak Iranda, mungkin kune cara munanue ni. Aku pe gere kubetih ni, hana ketemu kekanak ni si ara i Takengen tu urang Gayo. Hana si anu juga, Pak Iranda. Ya, ya, ike nengon besilo memang berat ya. Kune kite mbetihe bahwa kekanak ni we urang Gayo. Ya. Memang berat. Ike kite nengon misalnya becerak, gere ara dialek Gayo e ni teles. Ya. Ike we misalnya ari bentuk tubuh. Ike kite jemen, ninget die ko ya, ike ke beberu Gayo kene, ike nge ilang ni pipie, oya nge beberu. Besilo rata bewene nge bedak bewene. Bedak bewene, gere teles ne. Jadi memang sulit, tapi ike memang identitas perlu kite turuhen ku jema bahwa kite urang Gayo, ya memang mutlak. Ya. Memang mutlak perlu. Jadi aku ninget ku ara sara buku, kebetulan itulis ni nume urang Gayo. Ben-ben ni i sekitar 2018 ni terbite, penulise Rehan Lubis. Nah, Rehan Lubis we pernah jadi wartawan isien, merune minah ulak Jakarta, berkeluarga, buet iso, we cerita tentang kupi. Ya. We cerita tentang kupi. Sederhana, lagu kite bercerita tentang kupi sehari-hari. Cuman dele filosofi-filosofi si was a. Ya. Kebetulan waktu bedah buku i Banda Aceh ini, kinie aku tolong bedah ini. Aku bedah. Jadi ara demu beberapa kosakata yang mungkin besilo jarang, gere ne sering ucap ni kekanak ni lah. Ike mungkin si kelahiran tahun 80 tu ya mungkin ara ilen. Ya. Salah satue waktu oya pernah ku update status cerita tentang tetusuk. Kene jema i wan anu, tetusuk ni hana kene. Ya. We urang Gayo. Tetusuk ni hana. Ine kuperen. Penting ketai ni ke tetusuk pe gere betih kuperen. Kuperen tetusuk ni kerpe kuperen. Gerel e tetusuk. Ya. Merone, sampe gegiring pe gere lazim ne i kemiring urang tu. Ya. Padahal gegiring a dor kite demui. Gegiring. Merone wan buku e we ara cerita tentang rukut. Ya. Ara ke rukut lintah ke kan aku pe gere kubetih lah, atau iya ara apa. Ya. Ini cerita tentang rukut i kin jantar, cerita tentang empan. Maknae si kutangkap jema deret pe mera memperkenalkan literasi, ya, ya, benda atau hana ke si mungkin si ara i Gayo, si nguk jadi referensi kin kekanak besilo. Ya. Besilo kekanak besilo ike kite peren lagu oyane lah cerita misal tetusuk. Tetusuk ni hana. Ike kite beberakah jaman kan mera ya. Oh, jamur a pe. Ike jamur ni hana. We pe gere ibetih. Ya. Jamur ni apakah jamur tumbuhan atau jamur umah? Umah. Ya, ya. Jadi mungkin perlu kosakata jaman a perlu kite kenalan mien. Pernah ara buku, gere ninget ne aku sa nulis e. Petatah Petitih Gayo. Ya. Petatah Petitih Gayo. Oke, AR Hakim Aman Pinan, Petatah Petitih Gayo. Tapi apakah buku oya masih beredar ku sekolah-sekolah? Ike ku masyarakat umum gere perlu mungkin. Ya. Ku sekolah-sekolah. Si melahirkan generasi muda ga. Ya. Jadi ike jadi ara referensi, jadi kurang referensi gini ya, lagu jurah ni. Jadi lagu buku Petatah Petitih ni perlu. Aku ninget merone waktu gempa 2013. 2 Juli 2013, hana kati kuinget, kebetulan nulis buku tentang gempa. Tentang gempa. Gayo 6,2 skala Richter, kutulis waktu oya. Dengan harapan buku ni nguk kin pegangan. Pegangan sekaligus buku, hana gerel e ya, si nguk mayo sekolah. Buku ajar, ya, buku ajar. Buku ajar di sekolah. Ni sebenarnya kegeraken nulis buku ni. Cuman dari ike kite tunung cerita gempa Takengen ni, kene cerita jema bahwa tahun 1927 kalau salah aku, pernah terjadi gempa lagu oya i Takengen. Iya. Tapi kite gere kite betih. Iya, kena nge liwet generasi. Nge liwet generasi. Iya. Oh, pernah jadi gempa. Jadi makanya aku pikir ini perlu kite tos buku, kune ini jadi referensi, jadi pegangan, jadi bahan ajar kin sekolah-sekolah, kune mengenal gempa, kune ike gempa apa yang perlu dilakukan. Dan si paling penting, buku ni nguk si suatu saat jadi referensi 10, 20 tahun atau 30 tahun. Ya, kadang. Nguk kin referensi urang tu lah, ike terjadi gempa lagu oya. Terakhir, kecewa wan ate. Hana kati kecewa? Ketika aku berharap buku ni nguk mayo ku sekolah, ternyata tanggapan gere ara. Gere ara. Boh mi, ama ine sudere si ara mampir ini, porami kite lanjut mien dialog te. Kite osah kesempatan ku berita komersial si male liwet ni.